नेपाः देय्‌या मौलिक संवत् नेपाल संवत्। राष्ट्रिय विभूति शंखधर साख्वाः इस्वी संवत् 880 दँय् गरिब नागरिकतय्‌गु त्यासा पुलाः सुरु यानादीगु खः। थुथाय् नेपाल संवत् 1142 दँ न्ह्यानाच्वंगु दु। नेपाल संवत्‌यात राष्ट्रिय मान्यता लिसे राष्ट्रिय स्तरं व्यावहारिक कार्यान्वयन याकेत अभियानत न्ह्यानाच्वंगु दु। नेपाल संवत्‌यात व्यावहारिक व वैज्ञानिक कथं छ्यलेगु लागि नेपाल संवत् तिथि कोडिङ डिकोडिङया अवधारणाया सूत्रपात जूगु दु। थुगु अवधारणाया विकास प्राध्यापक डाक्टर भगवानदास मानन्धरं यानादीगु खः। नेपाल संवत् झीसं 1141 वर्ष न्ह्यः तक छ्यले धुंकाः नं झीसं थुत चाहिँ अफिसियल्ली, 13 दँ न्ह्यःनिसें अफिसियल्ली झीत सरकारं मान्यता बियातःगुसां झीसं छ्यले मफुगु अवस्था धइगु चाहिँ नेपाल संवत्‌या उके चाहिँ अनियमित दु। अनियमित धइगु चाहिँ छु धाःसा महिना थपे जुइगु, महिना घटे जुइगु, अनला न्हंला वइगु। अथे यानाः चाहिँ नि दिं नं टुटे जुइगु, अले तिथि दिं चाहिँ नि अले द्वरे जुइगु। अन अनियमित दु का। व अनियमित दइच्वंगु अवस्थाय् झीसं चाहिँ नि उत विक्रम संवत् थें, इस्वी संवत् थें झीसं चाहिँ नि छ्यले ब्वले याये मफु का। जस्तै नेसंति कोडि सूत्र, ने सं ति को डि सूत्र। थ्व सूत्र धइगु चाहिँ नेपाल संवत् तिथिया कोडिङ व डिकोडिङ धाःगु खः। अले थुके चाहिँ नि कोडिङ धाःगु छु खः, डिकोडिङ धइगु छु खः धइगु मध्ये थ्व कोडिङ धइगु चाहिँ झीसं अःपुक थुइके माल धाःसा, जस्तै थौंया विक्रम संवत् च्वये माल धाःसा 2078 साल 9 महिना 27 गते जुल का, खःला। इस्वी संवत् च्वयेबलय् नं झीसं चाहिँ 2022, मखु ला, थ्व चाहिँ नि जनवरी जुल, जनवरी 1 जुल, अन थ्व चाहिँ नि 11 तारिख धयाः झीसं च्वइ नि। थ्व चाहिँ कोडिङ जुल का। उगु चाहिँ कोडिङ का, झीगु आःया लागि, मखु ला। थथे यानाः नेपाल संवत्‌या चाहिँ झीसं चाहिँ छु धाःसा, अझ तक नं च्वइच्वनीबलय् झीसं आः थौंकन्हय् चलन चल्ती च्वइच्वंगु छु धाःसा, नेपाल संवत् 1142, मखु ला, पोहेला, अले चाहिँ नि नवमी धयाः झीसं च्वइच्वना का, मखु ला। नवमी धयाः झीसं थथे यानाः च्वइच्वना का। थ्व च्वइच्वनागु चाहिँ नि छु धाःसा, थ्व अक्षरय् जुल, अंकय् मवन, अंकय् मवंतले झीसं चाहिँ छु धाःसा हिसाबय् याइबलय् चाहिँ ज्या मछिं। अले थुत चाहिँ नि थथे यानाः विक्रम संवत्, इस्वी संवत् थें यानाः स्ट्यान्डर्ड फर्म्याट गय् यानाः हयेबलय् अझ तक झीगु नेपाल संवत्‌या स्ट्यान्डर्ड फर्म्याट चाहिँ नि मदइच्वन का। अब थःथःम्हस्यां थःथः तरिकां छ्यलाच्वंगु दु। तर थथे यानाः च्वयेमाः धइगु चाहिँ मरु जुयाच्वंगु जुलिं थुत स्ट्यान्डर्ड फर्म्याटय् हयेत चाहिँ नि च्वयेगु तरिका, जस्तै थुसी आः थ्व हे नं च्वये माल, थुइत चाहिँ झीसं 1142, पोहेला, थ्व चाहिँ नि 1142 जुल, पोहेला जुल, पोहेला धइगु 3 जुल का, तेस्रो महिना जुल का, तेस्रो महिना धइगु 3 जुल का, मखु ला, तेस्रो महिना जुल का। अले थ्व चाहिँ महिना चाहिँ नि, झीगु चाहिँ नि, एक महिना भित्र चाहिँ नि, थ्व पक्ष व गा पक्ष व, थ्व धइगु चाहिँ नि शुक्ल पक्ष, गा धइगु चाहिँ नि कृष्ण पक्ष। शुक्ल थ्व पक्षयात 1 धयाः अंकं चाहिँ सांकेतिक यानागु जुल, गायात चाहिँ नि 2 धयाः यानागु जुल। अथे जुलिं आः थ्व पोहेलाया चाहिँ नि छु पक्ष धयाः च्वइबलय् चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि, थ्व धइगु चाहिँ नि थ्व जुइबलय् 1 जुल का। थ्व चाहिँ नि 1 जुल का। अन तुं आः नवमी धाइबलय् आः दिं निं वये माल, नवमी धइगु चाहिँ नि 9 जुल, नवमी, 9 जुल। अन तुं छु बार धाइबलय् 3 जुल का। मंगलबार लात, मखु ला, 3 धयाः च्वल का। आः थ्व नेपाल संवत्‌या थुत झीसं कोडिङ धाइ का। थुत कोडिङ धाइ का। थौंकन्हय् चाहिँ नि कम्प्युटरया जमाना, कम्प्युटरया समयलय् चाहिँ झीसं थ्व गुलि नं झीसं व्यापार यायेत अथवा चाहिँ झीसं रेकर्ड तयेत, व ला चाहिँ नि वर्षभरि एसेन्डिङ अर्डरय् वने माल, दिं टुटे मजुइ माल। तर झीगु छु धाःसा महिनाय् टुटे जुइगु, महिनाय् द्वरे जुइगु, मखु ला। अले हानं अथे यानाः चाहिँ नि दिं टुटे जुइगु, दिं द्वरे जुइगु, अथे अवस्था वइच्वंगु जुलिं थुत झीसं आः थ्व कम्प्युटर सिस्टमय् यंके माल का। कम्प्युटर सिस्टमय् यंके माःबलय् झीसं चाहिँ आः थुत डिकोडिङ धइगु हये माल का। नेपाल संवत्‌या च्वयेबलय् चाहिँ नि अनियमितता पार याये माःगु जुलिं वर्षयात चाहिँ प्यंगः हे जुल, Y जुल, अले मन्थयात MM यानाः न्यागः जुइ माःगु जुल का। MM, MM, M का। अन तुं चाहिँ नि, थुत चाहिँ नि झीसं स्ल्यास तये। अन तुं नि डेटयात D, D, अन तुं D, अले D, प्यंगः का। स्वइसा। आः थ्व चाहिँ झीगु डिकोडिङ जुल का। डिकोडिङ का। डिकोडिङ का। आ थुके छु धाइ धाःसा, थुके चाहिँ नि वर्षया प्यंगः आखः, जस्तै आ थ्व चिजयात झीसं चाहिँ आ डिकोडिङ च्वये माल का। मखु ला, धाइबलय् चाहिँ नि 1142, 1142, थ्व पहिला महिना धइगु चाहिँ 1 निसिं 12 तक जुइ जुल। 1 निसिं 12 तक जुइ जुलि चाहिँ नि झीसं आः थन 3 जुइ जुलि, 03 जुइ जुल। मखला, अले थ्व बिचयु M निगः धइ चाहिँ अनला अथवा न्हला वल धाल धाःसा तयेत थाय् दय्कातयु का। अनलाइत झीसं अनलाइत चाहिँ नि 3 इन्डिकेट यायेउ, अले न्हला वल धाःसा 4 इन्डिकेट यायेउ का। आः थन चाहिँ नि अनला नं मरु, न्हला नं मरु जुलि चाहिँ नि एब्सेन्ट जुलि चाहिँ नि 00 हे जुल का। मखला, अन थ्व चाहिँ M धइ, लास्ट M धइ चाहिँ पक्ष, पक्ष धइ चाहिँ झीउ चाहिँ नि थ्व चाहिँ थ्व पक्ष जुलि थन चाहिँ नि 1 हे जुल का। धाइला 1, 2, 3, 4, 5 वन खला। अन थ्व आः डेलय् चाहिँ नि आः नवमी जुल, नवमी धाइला 1 निसिं झीउ महिना चाहिँ नि छौ पक्ष चाहिँ 15 तिथि दइ जुलि आः 09 तयेमाल का, 09। मखला, आः दिन टुटे नं मरु, अले दोहोरे जु नं मरु जुलि आः थन चाहिँ 0 जुइ जुल का। थ्व D धइउ चाहिँ नि दोहोरे जुइ, टुटे जुइ जुल का। मखला, अन थ्व लास्टयु चाहिँ नि आः बार तयेमाल, बार धइ 3 तयेउ जुल का। थ्व चाहिँ नि आः झीउ चाहिँ नि डिकोडिङ अनुसार जुल का। थ्व चाहिँ नि डिकोडिङ जुल। आः थ्व डिकोडिङ अनुसार झीसं चाहिँ थ्व कम्प्युटरय् चाहिँ नि एक्सेलय् भरे याना स्वइदिसँ, छिपिनि हिसाबय् तइदिसँ मखला। तर धाःसा आः थ्व वर्षभरि चाहिँ झीउ चाहिँ नि आः न्हला वल, अनला वल, दिन टुटे जुल, दोहोरे जूसां आः चाहिँ नि एकदमै एसेन्डिङ अर्डरय् वनी, झीउ दिन टुटे जुइ मखुत। थ्व जिमिसं चाहिँ नि टेस्ट याना स्वयेगु दु एक्सेलय् तया मखला। अजुलि चाहिँ थुके चाहिँ नि आः एकदमै दिन टुटे मजुइक ज्या याये धइ चाहिँ प्रुफ चाहिँ जुइगु दु का। थ्व चाहिँ नि नेपाल संवत् झीसं युज याये फत धाःसा ला झीसं ला चन्द्रमाया स्थिति सी दत। मखला, झीउ हेल्थ चन्द्रमाया अनुसार चाहिँ झीसं खाना छु नयेमाः, झीउ चाहिँ नि संस्कारय् गय् याना फरक परे जुइ, व दक्वं झीउ थुके मितिलय् खने दु। नेपाल संवत् झीसं न्ह्याके यायेत दक्वसिबें पहिले थुइके माःसा नेपाल संवत्‌यु महिनाया नां, लायु महिनाया नां, 12 वटा लायु नां चाहिँ नि छु खः धइ चाहिँ नि थ्व दक्वसिबें पहिले सय्‌केत चाहिँ नि थ्व फर्मुला झीसं थ्व थुसी गोजिपात्र पिकनाउ खः। थ्व चाहिँ नि जिं फर्मुला दय्‌कातयु का, स्वइसँ। अःपुइक, क थि प्व, सि चि, चौ ब त, दि गुं, यं कौ, अ न्ह। क धइउ कछला, थि धइउ थिंला, प्वहेला, सिल्ला, चिल्ला, चौला, बछला, तछला, दिल्ला, गुंला, यंला, कौला, अले विशेष चाहिँ नि अनियमिततय् वइउ अनला व न्हला। थ्व चाहिँ नि क थि प्व सि चिला थ्व पहिलो महिना, थ्व दोस्रो महिना, थ्व प्व धइउ तेस्रो महिना, सि धइउ 4 महिना, सिल्ला जुल, चि धइउ चिल्ला जुल पाँचौं महिना, चौ धइउ चाहिँ नि 6 जुल, बछला 7 जुल, तछला 8 जुल, दिल्ला धइउ चाहिँ नि 9 जुल, गुंला 10 जुल, अले यंला धइउ चाहिँ नि 11 जुल, कौला धइउ चाहिँ नि 12 जुल का। खला। तर अनला व न्हलाइत 13 व 14 महिना धाये मज्यू का। थ्व चाहिँ नि विशेष महिना का थ्व। मखला। आः थुत चाहिँ नि झीसं सांकेतिक अंकय् चाहिँ नि थुत चाहिँ नि 3, न्हलाइत चाहिँ नि 4 धया चाहिँ नि सांकेतिक अंक तयातयु दु का। अनला धइउ जुन खः, व चाहिँ नि अधिक मास खः, व चाहिँ नि 3 वर्षया छकः चाहिँ नि वइ का। अले व 3 वर्षया छकः वइबलय् व चाहिँ नि थन थ्व 1 निसिं 12 भित्र थन वया जक न्ह्याबलें च्वनी धइउ प्रोपर थाय् मरु का। व न्ह्याथाय् नं वया च्वने फु का। जस्तै चौला व बछलायु चाहिँ नि बिचय् नं थन अनला वये फु का। धाइला पहिला चौला वल, 6 वल, अनंतुं अनला वल, अनंतुं हानं बछला वइ का। अथे ज्या न्ह्याना वने जुइ का। अथे जुइला चाहिँ 13 महिना जुइ का। मखला। अले न्हला धइ चाहिँ छु धाल धाःसा, न्हला धइ चाहिँ न्हना वनीपट्टि, तना वनीपट्टि। आः व वइबलय् हानं मेगु विशेषता छु धाःसा, व चाहिँ नि 19 वर्ष निसिं 140 वर्ष भित्र छकः वइ का, स्वइसँ। व वइबलय् चाहिँ नि आः जस्तै थ्व न्हला वल, जस्तै चाहिँ थन चाहिँ नि सिल्लाय् वया च्वं वल का। थ्व सिल्ला दुथाय् वया च्वन धाःसा, थ्व सिल्लाइत वं चाहिँ न्हला वया थ्व नइ बी का। क थि प्व, कछला, थिंला, प्वय्‌ला वल, थन चाहिँ नि आः न्हला वइ का, स्वइसँ। न्हला वइ का। न्हला वया चाहिँ आः थ्व चाहिँ नि थ्व सिल्ला चारौं महिना दये मन्त, छकुलय् हानं 5 वइ का, स्वइसँ। आः थ्व अनियमित चाहिँ अनला व न्हलाइत चाहिँ झीसं चाहिँ नि यदि अनला वल धाःसा थन चाहिँ नि आः डिकोडिङय् प्वय्‌ला धुंकाः अनला वल 3 जुल का। प्वय्‌ला धुंकाः चाहिँ नि न्हला वउ खःसा चाहिँ नि थन 3यु थासय् थ्व 4 च्वनी का। मखला। तर छौ चाहिँ नि संयोग छु धाःसा 1103यु, नेपाल संवत् 1103य् न्हला धुंकाः अनला वउ दु का। मखला, एक्जाम्पलयु लागि धाइला 02 थिंला वल धुंकाः, पहिला न्हला वल, न्हला वये धुंकाः चाहिँ 4 वल, न्हला धुंकाः अनला वल, स्वइसँ, अनला वल। अनला वये धुंकाः चाहिँ नि, अनलायु चाहिँ आः थ्व पक्षला जुया जुल, का पक्ष 2 धया च्वइदिसँ, मखला, खला, थ्व चाहिँ नि गा पक्ष जुल का, का। आः थ्व चाहिँ नि सप्तमी, सप्तमी, अले चाहिँ नि का 4 धया च्वइदिसँ, बुधबार धया च्वइदिसँ, मखला। धाइला थन चाहिँ नि छु क्यन धाःसा आः थुके महिना थिंला, थिंला, थिंला धुंकाः चाहिँ नि न्हला वउ खः, न्हला धुंकाः चाहिँ नि आः अनला वउ खः, धाइला आः चाहिँ नि अनला महिना चले जुयाच्वन धया क्यन का थ्वं। तर सिरय् चाहिँ नि क्यन नि वं, अले झिउ महिना ला मतन नि, थिंला धुंकाः न्हला वल, न्हला धुंकाः आः अनला वल, अनलायु गा पक्ष खः, अनलायु चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि सप्तमी बुधबार धया चाहिँ नि वं क्यन का। धाइला झिउ न्ह्याथाय् वंसां चाहिँ छु धाःसा महिना नं मतन, दिन तू जू नं दक्वं चाहिँ थुके चाहिँ क्यनेगु चाहिँ अवस्था जुल का, मखु ला। यदि आ दिन तू जू धुइ अवस्थाय् चाहिँ छु जुइ धाल धाःसा, दिन द्वरे जुल धाःसा, द्वरे जुल धाःसा 8, तू जुल धाःसा 9 याना क्यनेगु का, मखु ला। आ जस्तै द्वरे जूबलय् थन चाहिँ आ थिंलायु चाहिँ नि थ्व चतुर्दशी खुन्हु व चतुर्दशी निकः द्वरे जू दु का। मखु ला, धाइले चाहिँ आ थुके चाहिँ झीसं च्वइला चाहिँ छु धाल धाःसा, थ्व झीसं आ च्वये कोडिङ हे खः का। स्वइसा, 1142 जुल, 1142, मखु ला, 1142, थिंला धाइबलय् 2 जुल, 2 जुल। आ थ्व चाहिँ हानं थ्व पक्षय् जुइला, 1 जुल, खला, 1 जुल का। आ दक्वसिबें पहिले थ्व चतुर्दशी द्वरे मजू टाइमय् पहिले चतुर्दशी वले चाहिँ चतुर्दशी हे च्वये जुल, चतुर्दशी सुभाय् शुक्रबार धाइला 6 जुल का, मखु ला। तर कन्हय् खुन्हु हानं चाहिँ नि शनिबार चाहिँ हानं चतुर्दशी वल धाःसा, थ्व 1142, मखु ला, 2 1, मखु ला, चतुर्दशी, चतुर्दशी, तर चाहिँ थन धालक छु धाल धाःसा, आ द्वरे जू जुल, म्हिगः नं चतुर्दशी, थौं नं चतुर्दशी जू जुल नि, थन चाहिँ डट, पोइन्ट तया चाहिँ झीसं द्वरे जूइत, थ्व चाहिँ 8 तल का, अले कमा 7 जुइ। झीगु सप्तमी स्व 6 7 वल। अज्या चाहिँ झी नेपाल संवत् च्वइला थ्व लास्टय् चाहिँ बार क्यनेगु अति आवश्यक का। छुं ज्या मिस्टेक जुल हानं थ्व बारं करेक्सन याना च्वनी। मखु ला, झीसं उ मजि रि हिसाबं। अथे आ जस्तै तू जुयाच्वंगु केसय् जस्तै छन्हु चाहिँ नि पारु, मखु ला, थिंलाइ पारु, 1142, खला, 1142, 2 1 जुल, मखु ला, 2 1 जुल, मखु ला। आ थन चाहिँ पारु, पारु, थौं आइतबार जुइला 1 1 जुल। धाल धाःसा आ थौं चाहिँ हानं कन्हय् खुन्हु चाहिँ तृतीया वल सकलें, द्वितीया मन्त, द्वितीया मरुबलय् चाहिँ 1142, मखु ला, 2 1, खला, अन्तु आ थ्व चाहिँ नि 3, 3.9, अले सोमबार जुल। आ थ्व 9 नं, डट 9 नं छु क्यनी धाःसा, म्हिगः चाहिँ नि द्वितीया दु खनी नि धया क्यनी का। थुलि चाहिँ साइन्टिफिक का थ्व। इजिली, आ थ्व स्वइला चाहिँ आ पहिलो पटक न्यनेबलय् गथे च्वं, जिमित नं पहिले जिमिसं डेभलप यानाबलय्, डेभलप जुजुं वनीबलय्, थ्व चाहिँ छगू साथ गथे गथे च्वन। आ थ्वया वःलिसे चाहिँ, अरे बापरे, थुलि छगू स्वइला झीगु ला थ्व जिन्दगी चाहिँ झीगु लाइफय् चाहिँ संस्कार नाप गुलि जोडे जुजुं। चन्द्रमा थ्व पोजिसनय् दु, सूर्य थ्व पोजिसनय् दु, मखु ला, थुलि टाइमय् चाहिँ नि निभाः त्वःगु खनी, थुलि चाहिँ निभाः चाहिँ नि ब्यू खनी धया दक्वं चाहिँ झी स्वइला, झी ला थुलि ब्रह्माण्ड नाप थुलि नजिकं स्वापू दु चाहिँ नि, थुलि दक्वं चाहिँ थ्व तिथिले क्यनी का। मेगु तिथिले क्यनी म, मेगुलि चाहिँ फिजिकल्ली म्याथमेटिकल क्यने तःगु जुल का, मखु ला। अझुलि चाहिँ थ्व चाहिँ झीगु चाहिँ नि नेपाल संवत् झीसं आ छ्यला यंकेत चाहिँ नि झीसं चाहिँ ट्रेनिङ बियु, ट्रेनिङ बिया चाहिँ थाय् थासय् वना ग्रुप ग्रुप वना चाहिँ थ्व छ्यलियु तरिका। पहिले झीसं याना यंके माल, छ्यला यंके माल। आ जस्तै जिं चाहिँ नि उखुन्हु वना चाहिँ जिं चाहिँ नि छगू नि एप्लिकेसन बीमाः थाय्, अले छकः चाहिँ नि उखुन्हु केन्द्रीय, थन त्रिभुवन युनिभर्सिटी केन्द्रीय पुस्तकालय वनाबलय् छगू निवेदन बीमाल, जिं नेपाल संवत् च्वया, अले विक्रम संवत् नं च्वया, च्वया बियाबलय् उ लाइब्रेरियन गुलि खुसी, गुलि खुसी। तपाईंले यति राखिदिनुभयो, तपाईंले नि युज नगरे हामीले कसरी थाहा पाउँछ त? रे यु चाहिँ छगू वल। त अथे धात्थें थ्व जुयाउ नि थ्व। थ्व डेभलप ला याना, तर छु धाःसा मनूतय्सं ब्वनी मब्वनी, उ ब्वना फाइदा काइ मकाइ, अथवा थुके चाहिँ छु रियाक्सन बिला मबिला, छु ज्याउ नि, अन्धकार अवस्था, थुके आउटपुट छु ले? धाइले चाहिँ जि आउटपुट खन धइ थुके क्यालेन्डर हे खः। तर क्यालेन्डर पिकायेत जि उ टाइमय् जिके 10 न्हु जक बाकी दनि जुल। अन थ्याक्क स्वया 10 न्हु भित्र झीसं च्वये फइ कि मफइ धया जि चाहिँ थ्व प्रेसय् न्यनाबलय् का द 3 न्हु भित्र तयार यानादिसँ, द 7 न्हु माः धया धाल का। जि 3 न्हु भित्र थ्व दक्वं चाहिँ नि 1141 क्यालेन्डर दय्का। मखु ला, थुके चाहिँ क्यालेन्डर भलय् नबलय् थुके चाहिँ मिति, थ्व तिथि त दक्वं चाहिँ नि भलय् नौ, कीर्तिवर्धन जोशीयु चाहिँ पात्र कयाः चाहिँ जिमिसं दय्कौ जुल का। एल्गोरिथम धइ छु खः, व एप्स धइ छु खः, जिं थु खत, झीसं चाहिँ जुन नैसर्गिक कोडी जुन फर्मुला दय्का, थ्व सूत्र स्वइले एकदम सिम्पल जूसां, थुके गहन त, थुके रिप्रेजेन्ट याना, थुत, थुत चाहिँ नि आधार कयाः चाहिँ नि अल्गोरिथम व एप्स बने जू, व तथ्य खः। जस्तै छि चाहिँ नि कविता च्वइम्ह चाहिँ नि कवयित्री जुसा, छि कविता एक्सप्रेस याइगा। मखु ला। आ म्याथमेटिक्स जुसा फर्मुला तया एक्सप्रेस याइगा। अथे धात्थें थ्व चाहिँ फर्मुला प्यावल, झीसं म्याथमेटिक्स साइन्स पाखे फर्मुला प्यावल का। थ्व झीउ अलरेडी झीउ भाषां, झी सर्वसाधारण थु हिसाबं थ्व अल्गोरिथम अलरेडी बने जुइंगल का। धाइबे अल्गोरिथम आधार जुइन झीसं सूत्र नाप नाप तयार जुइंगु जुल थन। 1142 वर्ष न्ह्यः थुलि दक्वं मतिना मन स्वच्छ रूपं नेपाःमितय् दक्वसि ऋण पुला मखु ला, सुनं चाहिँ नि ऋणी मखु, या चाहिँ देशय् ऋण मुक्त याये फु, अनि यो महान अभियानय् झीसं चाहिँ थ्व छु धाःसा 1142 वर्ष धुंकाः, 1141 वर्ष धुंकाः धाये माल का, मखु ला, 1141 वर्ष धुंकाः थ्व चाहिँ हानं चाहिँ नि छगू छु धाःसा आयु समय कथं झीसं नेपाल संवत छ्यलियु चाहिँ नि छगू ब्वति वः जुलि झीसं चाहिँ छु धाःसा थनियौ ज्या चाहिँ नि तःधंगु महान ज्या चाहिँ झीसं चाहिँ छगू फड्को मारे नौ हे खः। उ फड्को मारे नौलि चाहिँ नि सुना सुना गय् किसिमं चाहिँ ब्वति कयाच्वंगु खः। उ त यथार्थ रूपं सुनां ब्वति काः खः, व ब्वति काःयात श्रेयत बीमाः। नेपाल संवतया विशेषता धइगु हे सामान्य अवस्थाया तिथि बाहेक तिथि दोरे जुइगु, टुट जुइगु, अनला न्हला वइगु, अथेंतुं अनला न्हला थितुथिंक हे वइगु नं खः। थुगु अवधारणाय् साधारण अवस्था बाहेक नं थज्याःगु असामान्य अवस्था नं नेपाल संवतया तिथि कोडिङ व डिकोडिङया हिले जीक संकेत ल्याः बियातःगु दु। थुगु कोडिङ डिकोडिङ सूत्र नाला अमेरिकाया स्पाइलोजिक संस्थाया सौनक रंजितकारं नेपाल संवत एप दय्कादीगु दु। थुगु एप्सय् नेपाल संवत, विक्रम संवत व इस्वी संवतयात अःपुक हे थवंथवय् हिले जीक तयातःगु दु। अथे थुगु सूत्र नाला मध्यपुर थिमिया राष्ट्रिय विभूति शंखधर साख्वा प्रतिष्ठानं नेपाल संवत 1142 दँया न्हूकथंया अंगलय् खाःगु क्यालेन्डर व म्हिचा पात्रो प्रकाशन याःगु दु। नेपाल संवतयात व्यावहारिक व वैज्ञानिक कथं छ्यलेगु लागि विकास जूगु नेपाल संवत तिथि कोडिङ डिकोडिङया अवधारणायात न्हियान्हिथंया प्रशासनिक ज्याखँय् नं छ्यलाः व्यापकता बीत थुकिया सूत्रधारतय्सं बः बियादीगु दु। दकलय् न्हापां थ्व नेपाल संवत धयागु नेवाःतय्गु लागि जक मखु, झी नेपाः देय्गु लागि हे तसकं तःजिगु व मुंगु सम्पत्ति खः धइथें जितः ताः। थ्व धयागु चाहिँ जिं थ्व अनुभव थः व्यक्तिगत रूपं हे जिं सुरु याये। थ्व जि स्कुल लेभलय् चाहिँ थ्यंबलय् जितः जब चाहिँ स्कुलय् चाहिँ नेवाः भाय् ल्हाये मते धकाः चाहिँ छगू जितः चाहिँ सरपिसं चाहिँ मिसपिसं गबलय् जितः गन, अबलय् निसें चाहिँ जितः चाहिँ ओहो, चाहिँ जिं ल्हान्चुनौ भाय् ला तसकं हे मज्यू खः ला कि, थ्व छु जू खः धकाः चाहिँ अयौपट्टि चाहिँ छौ भावना वया, जि चाहिँ छौ, अले छौ नेवाः भाय् सय्केमा, थ्व यायेमा धयापट्टि जब जि अभियानय् लात, अबलय् जि नेपाल संवत धयागु दु धयागु नं सिल, दक्वं सिल। अले अबलय् चाहिँ थ्व नेपाल संवतयात झीसं छ्यलेमाल धकाः चाहिँ न्हूदँयु, छुं लिपा चाहिँ न्हूदँयु जुलुस नं जू खन, दक्वं खन। तर मनूतय्सं थ्व चाहिँ छु धाःसा व्यवहारय् न्हूदँया भिन्तुना जक धाल, थुलि दँया भिन्तुना, नेपाल संवत 1100 न्हूदँया भिन्तुना, सरकारी मान्यता दयेमा, अबलय् यो नारा धयागु हे नेपाल संवत 1100 न्हूदँया भिन्तुना, थुइत सरकारी मान्यता दयेमा। थुलि ला धाल, तर व्यवहारय् चाहिँ गबलें नं मछ्यः। थ्व व्यवहारय् झीसं चाहिँ न्हापांनिसें छ्यला वइच्वना चाहिँ जन्मदिन यायेबलय् थ्व हे नेपाल संवत छ्यनेमाल। थ्व चाहिँ छुं नं चाहिँ जात्रापात्रा नखः हनेबलय् नेपाल संवत हे छ्यनेमाल। अथे चाहिँ द्यपुजा जूसां नेपाल संवत हे माल, तिथिमिति हे माल, दक्व द्यपुजा, गुथि, सी गुथि, सना गुथि निसें दक्व चाहिँ झीसं चाहिँ थ्व हे माल, तर मेगु चाहिँ मछ्यः। थ्व मछ्यःबलय् चाहिँ छु धकाः धाःसा जिं छम्ह चाहिँ आःतकय् नं छगू हनेबहःम्ह लिसे चाहिँ जिं वय्कःयाके न्यना, झीसं चाहिँ थ्व नेपाल संवत के थथे याये मखु, नेपाल संवत चाहिँ झीसं धायेगु झीगु चाहिँ छगू इज्जतया खँ ला खः, तर झीके थुकी छुं हे मरु, महिनाया नां बाहेक ला झी नेपाल संवतय् छुं हे विशेषता मरु धकाः तसकं हे नांजाःम्ह नेवाः अभियन्तां हे जितः अथे धयादीबलय् छगू शक जुल। थौं नेपाल संवतयात, नेपाल संवतया प्रवर्धक शंखधर साख्वायात राष्ट्रिय विभूति घोषणा जुइधुंकल। नेपाल संवतयात नं राष्ट्रिय संवत खः धकाः चाहिँ घोषणा जुइधुंकाः नं थौं तक नं चाहिँ नेवाः देय् दबू थें न्याःगु संस्थां नं आः तक चाहिँ नकतिनि हे जक धइथें चाहिँ विधान अधिवेशन 2078 धकाः घोषणा यानाबिल। व जितः वय्कःपिन्के चाहिँ धाये मास्ति वः छु धाःसा विधान अधिवेशन 1142 दँ धकाः छाय् धाये मफुत? अथे दि, थ्व छगू तःधंगु ख्याक मखु। झीसं हे मयाःसा मेपिसं सुनां याइ? अय् धकाः यायेबलय् चाहिँ विभिन्न चाहिँ आः थ्व अबलय्निसें चाहिँ छु धाःसा तिथि टुट जुइगु, महिना टुट जुइगु, महिना बढे जुइगु, अय् विभिन्न समस्या जुयाः थुइत सरकारय् ला छ्यले हे फइ मखु। सरकारय् छ्यलेत ला चाहिँ 13 ला दतकि गय् यानाः तलब नकेगु, 11 ला दतकि छु यायेगु, अय् विभिन्न चाहिँ धकाः नेवाः ख्यलय् नं चाहिँ न्ह्यलुवाःपिन्सं चाहिँ थज्याःगु खँ यनाच्वंगु खः। तर चाहिँ झीसं थुगुसी झी प्राध्यापक भगवान दास मानन्धर जु लिसें झी सकलें चाहिँ जानाः थ्व हे बजे आः थ्व नेपाल संवतया तिथि व तिथिया कोडिङ डिकोडिङया माध्यमं आः थ्वइत नेपाल संवत धयागु नं विक्रम संवत व इस्वी संवत थें हे वैज्ञानिक रूपं साइन्टिफिकल्ली हे झीसं चाहिँ आः छ्यला वने जिल। तर जब चाहिँ जिमिसं जक छ्यले जिल जक धयां मजिल। आः थुइत चाहिँ पिने नं चाहिँ वने माल। पिने वने, जब चाहिँ जनसाधारण ग्रहण मयातले थ्व छुं नं जुइ मखु। दकलय् न्हापां उकिया लागि जिपिं थीथी थासय् वना। नेवाः देय् दबूपिन्त, नायःजुपिन्त जिमिसं चाहिँ का थ्व, जिमिसं थथे थथे याये धुन, आः नेपाल संवत थथे थथे याये ज्यू। अय्‌जूगुलिं जिमित चाहिँ थुकिया लागि छगू टाइम ब्यु धकाः धया, वय्‌कलं उलि चाहिँ ज्यू धाल, छु धाल, अय्‌जूगुलिं चाहिँ यानामदी। अथे चाहिँ नेवाः न्ह्यलुवाः मल्ल के सुन्दर दाइथाय् वनाः नं जिमिसं चाहिँ याना, जिमिसं थथे थथे जुल, थथे यायेमाः, वय्‌कलं इन्ट्रेस्ट ला क्यनादिल, यानादिल। लाबाला चाहिँ थुकी जुम ज्याझ्वः नं न्ह्याका बियादिल। तर चाहिँ वय्‌कः छगू इलय् वय्‌कःया स्वास्थ्यया हुनिं व जुम ज्याझ्वः जिं थौं न्ह्याके फइ मखुत, जि थथे डाक्टरयाथाय् वनेमाः धकाः चाहिँ जूबलय् अबलय् निसें व जुम ज्याझ्वः नं दिना वन, छुं हे मजुल। अले वयां लिपा चाहिँ जिपिं चाहिँ थ्व चाहिँ आः छु यायेगु धकाः धइबलय् चाहिँ आयो चाहिँ दकलय् लास्टय् चाहिँ जिपिं स्पाइरोलोजिक्स धइगु संस्थाया सौनक रञ्जितकार जुलिसे जिपिं गबलय् चाहिँ तप्यंक स्वया खन। अबलय् निसें जिमिगु पति थुगु पति तिथि कोडिङ डिकोडिङयागु वैज्ञानिक सिद्धान्त खः, उकियात चाहिँ झीसं चाहिँ व्यावहारिक रूपय् छ्यलेत, उइत चाहिँ एप्लाई यायेत चाहिँ, झीसं यायेत चाहिँ छगू चाहिँ बांलाःगु लँपु चाल। व हे तिथि कोडिङ डिकोडिङ छ्यलाः वय्‌कलं चाहिँ छगू मोबाइल एप नं पिकयादिल। गु मोबाइल एपं चाहिँ आः चाहिँ झीगु चाहिँ विक्रम संवत, इस्वी संवत, नेपाल संवत, स्वथी मध्ये न्ह्यागु संवत तःसां मेगु संवतया तिथियागु बार अथवा गते व तारिखं चाहिँ अपुक हे हिलाबुला जुइगु। उकी चाहिँ द्वलंद्वः दँयागु पति चाहिँ आः क्यालेन्डर उकी दुथ्याये धुंगु दु। आः गबलय् सुला, गय् ला, अय् ला धकाः झी अलमल जुइमाःगु स्थिति मदया धुंकल। व छगू एप चाहिँ झीसं स्वये खन धाःसा, आः नेपाल संवत धइगु चाहिँ थबलय् अय् जुइ, व विक्रम संवत चाहिँ थबलय् गुलि जुइ, अथवा इस्वी संवत अबलय् चाहिँ गुलि जुइ धकाः चाहिँ बांलाक झीसं चाहिँ स्वये फइगु, याये फइगु स्थिति जुइ धुंकल। राष्ट्रिय विभूति शंखधर साख्वाः प्रतिष्ठानं चाहिँ जिमित चाहिँ एकदमै थः नालाः वय्‌कःपिसं चाहिँ ग्वाहालि यानादिल। थुगु पति आः थुसी चाहिँ थ्व म्हिचा पात्रो पिहां वइच्वंगु दु। वय्‌कःपिसं थ्व पिकायेत नं चाहिँ एकदमै चाहिँ उकी लगानी यानादिल, ग्वाहालि यानादिल। वया लिसें थ्व एपयात नं प्रधानमन्त्री शेरबहादुर देउवा जुया ल्हातं हे चाहिँ न्हूदँ खुन्हु उकी वंगु थ्व 1142 दँ कछलाथ्व पारुया न्हूदँ खुन्हु सुथय् वय्‌कःपिसं थःगु हे ल्हातं बटम तियाः चाहिँ वय्‌कलं थ्व एप्सया चाहिँ उद्घाटन उलेज्या यानादी धुंकूगु दु। आः झीसं चाहिँ थ्व नेपाल संवत एपयात, थ्व नेपाल संवत क्यालेन्डरयात, नेपाल संवत च्वयेगु पति तिथि कोडिङ डिकोडिङ तरिकायात झीसं चाहिँ थःम्हस्यां झीसं छेँ जन्मन्हि, बुन्हि, नखःचखः, जात्रापात्रा, गुथि हनेबलय् ला छ्यला हे च्वनागु दु। आः थ्व जक मखु, आः झीगु पति चाहिँ सरकारी ज्याखँय् नं छ्यले माल, झीगु लजगाःया ज्याखँय् नं छ्यले माल। उकिया लागि छुं चाहिँ झीत आः न्हापा थें चाहिँ का 13 महिना वलकि छु च्वयेगु ले, गय् यानाः अंकित यायेगु ले, गय् यानाः उकी व दिनया प्रस्तुति गय् यानाः याये धइगु पति गु समस्या आः थ्व समाधान जुइ धुंकल। सकल नेवाः संघ संस्था लिसें कयाः थ्व स्वापू दु, मेगु फुक्कं चाहिँ खलः पुचःतय्‌त नं जिं दुनुगलंनिसें इनाप यानाच्वना। थ्व नेपाल संवत थें न्याःगु पति थ्व वैज्ञानिक रूपं छ्यले ज्यूगु पति झीसं गु मचाइच्वंगु जक खः, मस्याच्वंगु जक खः। झीगु थःगु हे चाहिँ मौलिक झीसं लुँ हिरा झीके चाहिँ हिरा मोती झीके दय्‌क दय्‌कं मेगु पति चाहिँ चागःचा चाहिँ झीसं छाय् घानाच्वनेगु? नेपाल संवतय् झीसं चाहिँ दुनेंनिसें नुगलंनिसें नुगः स्वां ह्वय्‌काः चाहिँ झीसं छ्यलावने नु। थ्व हे जिं सकलसितं इनाप यानाच्वना। सुभाय्।